Muilan te nap mei, awang ne muilan üshei Kahwang te üyin ümei hipak ümei jingne minyong phaha. Tenyihpu ju heiwan me, kahtoknyu üken phi me, mongsangpu, mongmengpu, mongsuipu yaphan me ngohnang. Hüyangpoi, Jesu Khrista te ütinglakpu teman-a, mongsuipu phei yejipe, mongyongpu phei, ütinglakpu phei teman ngohha. Hangne she ikema, kahtok wangdang üshei lingpupa Kahwang, ünu mepu yanne yitampu Kahwang teman phei ngohnang. Teman üyin hei kahtoknyu üshei, iyak mong me ngohnang she, üwangne hatüo monghüm ngao muilan te jaine tamnang. Tenyih teman phei tao ngaolak ngao me ka, wangyang nyuijong jingnepu hipak, time for nature. Wangpeng lepie kahtoknyu üshei me, World Environment Day, June 5th me hatüo kih-e yah peipu teman-e shingnang. United Nations kaiye hatüo taitam, hatüo 1972 me üwangne, hatüo ngao peipu, üne 1974 me ükhong wangpu teman-e hatüo shingnang. Hatüo taitam yah wangpu müktak pi-a, kahtoknyu üshei me kahtalan-e, teman jing environment nyui ngoh jongjing, jeng üpong mei taolak jingne, üne hanghipa lam me kahtalan teman-e hatüo teman jing environment, hatüo meiye hatüo te pao tiklak, hatüo awareness phalak jingne, teman phei hatüo World Environment Day teman-e observe ne mengpu, celebrate ne mengpu hatüo ngohnang. Teman teningpu wangpeng, ünyei ne kahtoknyu ju heiwan hatüo te teman-e laiwante, takhei tinpu ngaipu teman-e shingnang, hatüo COVID-19 hatüo ngaipu, üne teman phei wen ngaiyange phao jakwinpu hatüo teman-e jainang. Teman-e Philippines me volcano ngaipu hatüo teman-e jainang. Üne teman hongnyih meimei hatüo West Bengal me hatüo cyclone peiyange kahtalan mapu hatüo lipu, hatüo kih-e teman hatüo jainang. Üne nyüotek hatüo locust hatüo ngaipu hatüo teman-e shingnang. Hatüo kihpu ju heiwan me teman-e hatüo hanghi, hatüo ju heiwan me teman hanghi shing oklak shi. Yeshikema hanghipa lam me jan yilak. How do we respond to it? Hatüo mei shing oklak jingne teman-e, teman jing Bible, Kahwang ngao te teman-e jam leiha. Aope teman-e wangyang wanghi, yinmok yinha, hatüo jeng iyapei teman-e shiyongpupa kahtalan-e tainok, hatüowa school hei college, hatüo shaha me nyüolak kih-e, hatüo school hei college shaha me hatüo ngaolak kih-e. Hüyangpoi, hatüo yeji. Scientist hei environmentalist iman-e üwangne ngaoshao me, Christian lan teman-e üwangne hatüo jeng ngaolak wongpong. Hangne she ikema, hatüo jeng Bible me khongkümpu teman te nyan ngohnang. Üwangne points tüo peihupu-a, Kahwange teman te namnolak toishao jingne nyiknang. Kahwange teman te namnolak toishao jingne nyiknang. God has called us to be his steward. Hatüo points peihunang. Aope teman-e Genesis, hatüo Kahtamyenghan, chapter 1, verse 28, hatüo te laiyapei, teman hatüo me ngenang. Hüyange Kahwange iman moiman tam, hüyange Kahwange iman te i, jalon tüoh, hüyange ma-e ngaitüoh. Hüyange kahtoknyu ma ne tamme hatüo tike oktüoh. Hüyange yengjing nyah tangme, hüyange aoha tangme, hüyange kahtoknyu me popu üyin ngohpu semen lamphi tangme nokpu ne mengtüoh. Hatüo lai me teman-e ngenang Kahwange, hatüo khongkümpu kahtoknyu lingyang phei me, hatüo kahtalan ling, hatüo lingyang phei me, kahtalan te hatüo kih-e toishao üyongpu ja, hatüo kahtala, hatüo wen, yinmok yinhalan, hatüo teman jing environment, hatüo khongkümpu kahtoknyu creation, hatüo te pao tiklak jingne, hatüo teman te nyinge tampu kahtalan te teman hatüo lai me ngenang. So God has called us to be his steward. Iye linge ngaipu üshei pao tiklak jingne kahtalan te nyinge tamnang. Aope creation account te teman-e laiyapei, teman hatüo me ngenang. Kahwange ülaolan khongkümpu lingyang phei me nakshih teman kahtalan lingpu ngenang. Hatüo pi hei, hatüo phao, hatüo kahtok hei, hatüo khongkümpu lingyang, hatüo shophei me nakshih teman kahtalan üyin teman lingpu ngohnang. Hatüo me teman-e shing oklak ja-a, teman üyin ngohlak jingne, wangyang nyuijong, yeshikema, wangyang wanghi, wongpong ne mengnang. We depend on our environment for our survival. Teman meipüm üyin ngohlak jingne, wangyang, wanghi, yeng, üphao, hatüo kihpu khongkümpu wongpong ne mengnang. Tüokhei Kahwange kahtalan teman te kahtoknyu üshei pao tikya she phapu toishao-a teman-e woiliye yetailak yang, mong phayange üne meitam ümeiyang she teman-e taiyange hatüolan te teman-a namnolak wongpong. Hüyangpoi tenyihpu jin me teman-e nge okpu-a, kahtalan teman-e yinmok yinhalan phao, pi, auha, hatüo kihpu khongkümpu mapu hatüo teman-e toinang, üne imante shüpshe hatüo yenang, teman-e imante shüpshepu yenang. Teman hahlak jingne ahngpu toipu lili hatüo ipu yeje hüyangpoi, teman-e yetoi ha shepu toipu hatüo phao me ngohpu yinmok yinhalan yetoi ha shepu hatüolan toipu hatüowa Kahwang shishao me hatüowa yeshu. Teman-e yengyin nu tampu jingne nyahlan lipu ngohnang. Üne phaonyu yingjong mengwinpu jingne yinmoklan li taipu mah taipu hatüo teman-e ngenang. Kahtalan teman-e yoi jingne shaha taiyange kahtoknyu te shaoshi ne tamnang. Hatüowa Kahwang shishao me yeshupu toi ne ngohnang. Üne Kahwange Levi toishao chapter 25 verse 23 me temante inang, kahtok-a jin tepu jingne yeyaolak, hangjingne hatüowa nange ahngpu ne yeje, tüopa-a üjing, hüyange numan-e tüopa jone tampu yinpalan kih-e hei ngohnang. Hatüo me Kahwang ngao me temante ipu-a, teman-a hatüo Kahwange temante hanghipa moiman-e pha kahtoknyu-a hatüo khongkümpu yinmok yinha hatüo hanghi temante pha hatüowa Kahwang jing ngohnang. Üne hatüowa teman-e, kahtalan teman-e yinpalan kih-e hatüolan to-o kahtoknyu me ngohwante teman hatüo khongkümpu-a teman jing hatüo kih-e jipe Kahwang jing yang she taiyange imante namenopu imante pao tiklak she hatüo teman-e Kahwang lai me ngenang. Tüokhei Kahwang ngao me yaphenyange kahtoknyu te pao tiklak-a teman toishao yang she teman-e shingha. Nyi shepupa me, God cares for his creation. Kahwange i ling ngaipu kahtoknyu üshei te pao tiknang. Aope teman-e Israel pungao hatüo te laiwante teman-e shingnang, Israeliteslan iman Egypt me ngohwante yonge iman-e shaoshipu shangpu iman hatüo kih ngoh peipu. Hüyangpoi Kahwang shüpshepu kaiye iman ra yaphenmepu imante yinne tam, üne iman janpu kahtok te woi taipu hatüo pungao teman-e shingnang. Hipak ja me Kahwange imante i ngaokhüm Ten Commandments hatüo phapu teman-e shingnang. Hatüo Ten Commandments phapu yo me ja command hatüo commandment ja hatüo ja ngohnang. Teman-e Woitei 23:12 hatüo te laiwante teman hatüo me shingnang. Nyih wok nange nang toi lingtüoh hüpoi nyih nyit shepupa me nange toi taling. Tüo me nakshih nang mahu hei kato toloimeipu oklak, hüyange nang rapalan hei yinkempa laohi meilak. Hatüo lai me teman-e shing okpu-a, God did not care just only for the Israelites. Hüyangpoi iye ling ngaipu üshei te iye kennang üne iye shüpshenang üne iye pao tik angnang. Israeliteslan te hatüo ngaokhüm phapu-a, hatüo mahu hei kato hatüo iman phei ngohpu ralan hatüolan to pao tiklak jingne iman to toloimei pha tamlak jingne Kahwang hatüo commandments hatüo phapu teman-e ngenang. Tüokhei moilan-e shingnang, Kahwang-a i ling ngaipu kahtoknyu üshei te kennang üne pao tiknang. Tohinanpulan, yok yeshangpulan, shanghai pongpulan üshei te Kahwange shüpshenang. Üne iman teman Kahwang ütinglakpulan teman to i haopu lamnyu me kemlak jingne temante nyiknang. Lümshepupa me, present environmental issues. Tenyihpu ju heiwan me teman phei yonge environmental issues teman-e ma ngenang. Hatüo me teman ja nyi hatüo kih le ngaolak. Climate change, wangyang jaileipu hatüo-o ja ngenang. Üne teman phei air and water pollution, teman jing yengyin hei teman jing wangyang hatüo kihpu, nu tampu, yejaopu hatüo kaiye temante takheitin ma ngaipu hatüo teman-e shingnang. Deforestation, teman jing phao development peilak jingne teman-e kaham man weilak jingne hatüo phao lili hatüo mengwinpu jingne teman phei yinmok yinhalan iman shangpu iman shaoshipu teman-e shingnang. Hatüo kihpu yaphen hatüo kihpu issues teman-e ngewante, teman-e yelei kema tenyih teman hatüo jeng yengao kema teman jing ju heiwan-a shemengpu yaphen te tailak ngohnang. Tüokhei teman-e yeshingpu kih-e yeshi kema, yejaipu kih-e teman-e yengohlak wongpongyang. It is time for the nature. Hatüo nature teman jing environment iman jing, iman jeng imante protect ne menglak iman jeng ngaolak-a teman kahtalan teman jing responsibility yang. Nange teine ok, nang hanghipa lam me teman jing environment te hatüo jamphongpu oklak. Tenyih tao numante ihupu-a, ünyei ne teman-e nok me ükhong wangha. Üwangne yoi ngohpu nyoiphan jaoshi anglak jingne teman-e nyüoha. Teman nyoiphan hatüo yejaopu ne meng kema temante takheitin yemeipu hatüo ngailak ngohnang. Tüokhei teman hatüo khongkümpu jaoshi ngohlak jingne hatüo lili-a teman-e jaja te nyüoha. Nyi shepupa me, teman-e hayingpu hatüo sho phei me teman-e plastic bottle hishi kama hatüo wrappers lan plastic, hatüo lili khongkümpu teman-e jongai lam me, hatüo winpu ngohnang, hatüo wanglam ma teman-e, hatüowa yeshu. Tüokhei, hatüowa teman-e, hatüo kihpu, teman-e winpu, hatüowa aohi peiyang hatüo tonlak. Tüokhei teman-e hatüo kihpu wanglam, hatüowa laklak wongpong. Üne, hatüo nyu hei palan-e, ünyei ne nahalan te, nok me ngohwante, hatüo education, hatüo jing knowledge, hatüo teman-e nahalan te waste management, hatüo jing teman-e nyüolak wongpong. Limshepupa me teman phei electricity teman te wongpong ne yemeng kema, hatüolan-o teman-e yejonpe, hatüo kih-o teman-e, we can save our energy in that way. Üne teman phei yeng, teman-e linge peipu, hatüo yeng-o judiciously teman-e, hatüo jonlak wongpong. Teman phei gari, hatüo gari-o teman jingne kemlak jingne wongpong yang. Hüyangpoi, hatüo a-o me ketailak jingne, hatüo kihpu teman-e yejonpe, teman-o hatüo kih-e, teman-o we will be saving our own resources and our fuels. Tüokhei tüo gari jonpu teman hatüo shinglak wongpong. Teman phei haying, hatüo teman-e, ünyei ne teman-e party, hatüo kih me taiwante teman haying ma ngiyange hatüo yah, hüyangpoi hatüo teman-e yeha shope hatüo winpu yang. Hatüowa we are wasting our food. Tüokhei hatüo kihpu teman-e jam leilak wongpong. Hatüowa shupu hüya yeshupu. Üküm ne teman phei hatüo jamloi teman-e toihenan sakpu hatüo. Let us go for the needs and not for the wants. Teman jing toihenan sakpu leiyange, teman te hanghi wongpong yang hatüopa sak ne ok. Hüyangpoi wongpong ne yemengpu hatüo extra wants hatüopa teman-e yesakpu hatüowa meilak. Üne teman yinmok yinha jing, yinmok yinha hatüo toipu jeng-o, ümi-o tao ngao tepu. Hatüowa teman hayinglak jingne angpu hatüo yinmok yinha jeng ipu yeji, hüyangpoi there are some animals that are going, hatüo yinmok yinha jeng, yinmok phao me ngohpulan, hatüo yetoilak-o ngohnang, tüokhei hatüolan-o teman-e paotiklak wongpong. So to care for ourselves, we must care for nature. Teman jing hatüo, teman te paotiklak she teman-e tai kema, we have to care for our nature. Iman te paotik kema, teman te paotikpu yang. Hangne she kema, we are interdependent. Iman, teman üyin me ngohlak jingne, we need them. Tüokhei iman te paotikpu-a, yoi te paotikpu ne, hatüo kih-e taiha. Üküm ne, tao hatüo ngao ihunangki. Lepu ja me nange, nang ha ja, nang hostel te shonpu yang. Hatüo hostel me shonyange nange, yonge monghümyange, hatüo warden hei teacherlan-e, hatüo naha te meiye paotik anglak. Üne iman te education-o mei phalak, haying-o mei phalak she taiyange numan hostel me shonpu yang. Hüyangpoi hatüo warden hei teacherlan-e hatüo nahalan te meiye yepao yetik kema. Iman te education-o mei yepha, haying-o mei yepha, üne shaoshi ne tam kema. Aope nang hatüo ngao jaiya pei nang yonge mongmenglak, üne nang-o mongshilak. Tüo kih-e Kahwang-o teman te hanghipa toihenan, hatüo kahtoknyu teman te khongkümpu lingyange teman te moimanpu, teman te phapu ngohnang. Üne iman te paotik ya she teman te hatüo toishao pha ngohnang. Tüokhei teman-o hatüo te mei paotik ang kema Kahwang müktishiwalak. Hüyangpoi iman te shaoshi ne tam kema Kahwang-o mongmenglak. Tüo jingne teman-e Kahwang te kenpu ne meng me-a, i lingpu hatüo kahtoknyu wangyang wanghi üshei te teman-e meiye nam me noha, üne iman te meiye paotik-a she, moilan te hatüo ngaolan jai tamnang, jaipalan üshei te Kahwang moiman.